Mbugwa cia Kimiru, nchungo cia Mumiru. Kuuma Ntonyeri mwanka Thuci. Ihuihi, ihuihi, itiga mwana wa Ntwari munya ndikwire. Ino mbu irekerie cionje mpindiri cia murumbi ikana. Indiuni ya mpanga ruji, mwana muremu akagira yo. Ya, indiuni ya mpanga ruji, mwana muremu akagira. Amiru, tuntu bwana mboni ndatuka wanarona, ndatura kwina no kirigania gitituma bona. Ngucukaniria ndiburirikani kena buria magana. Nani ndauma o karima ka butona, ka muga witagwa bukaga wa marigana, ka ndathiite nkaburiria ukuru bwiyo. Tuntu ndone gutikaja kaenaneria mbeu, na ndabucukire kieba kuma rwanda ruru, gia kubwira ma bukaurirwa gwiguru. Kamuri gwa nduya kana mbuya gakunguru. Ni ma Miru murimo egu kwa kansa tukirite tugakana. Ibi ta untu mbikirene nkono na undi winga Miru, nyaburiganirwa mukingo no utwire. Sina ya kusema, nawaonya wote, ukimwi unaua watoto kwa wakubwa, unaua matajiri, unaua masikini. Ukimwi si kwa wale, na tujihadhari wote. Dhika udhika pole, mino chondo cha upele, mkiza Meru mtale, ngao fika ya mishale, ujambi siuchi chale, sitambui neno pole, ni mkongwe yule yule, achwaye ukule kule. Achwaye hapa na pale, hadi nasi ndimi mbele, vuchi Meru mpakale, hadi Ntonyeri nifikile, wamvulia suruale, nkipiga yako kengele, ni Kaau yule yule, mpa Meru kime kile. Japo mie sijatamba, wala sio wa kujigamba, lakini sifichi langu pambo. Kaau Kenya ndaruma kuriganirwa kurura, na gukawirira nthi muthetuni ta miriti kana mera. Kuriganira no kukurirwa ngiri ya kwiri kiriganira. Mwana wa mugatigiri uria mukabatiri Miru mirigo ti kithimi. Uju wimba ungicuaga mugi wiji untemera mutemi. Ncuaga na maru marombani kiri njuri ona makanisani. Cirikari, ikundi ti cia cirikari, ona nkarungama ciacani. Nkirombaga yoneke ngerekana, kirindia kana kiborobia kia murimo wegu kuenda nino ya kanchambajua. Mwimwanire mura utheri, muremaga na araguri. No twikirene nau, tuthimanite burigo ritone kathari. Indi ta jukia no ugwate, kiririkania giki ndakuthokeria nyekere. Ni ma Miru murimo egu kwa kansa utwikirite twikuna. Indi tontu mbikirene nkono ni winga Miru nyaburiganirwa ni mukingo. Munyama yo ugwetwa mukingo. Munyama yo te murimo mwaro. Munyama yo ugwetwa mukingo. Munyama yo te murimo mwaro. Naguo ukite kavinda karia andu aya maraciarwa aro. Naguo ukite kavinda karia ikari riri na mbugi matu. Akuru nabo batuki, wenda ni Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Bamuntire nkariunga migo bambita. Halo, mkongo geria soro robi, nini kauga nteto. Kari tumeri ukirigana wa matabita, tuntu turi kuria mwana ni mwana ntigiri, ni gutikaga. Mwana wa mukora, goragara mugambo, mburi igicukirwa kumwe ni kuria mate, rugami rwa Miru. Umunde ni bare muthambo utura kuria tirite mwe Kimiru, itagwa Nyaburiganirwa ni Mukingo. Kuri ntariki 25, mweri ni wa 12, wenda ni Disemba, mwaka ni 2018, nindi twenekereria mwaka murumuka, mwaka mugima mbithitwe nkithigija jia murimo kimiri, kana iguku, kana nkuni wa kansa. Ona cibitari twagendaga tene, tukethira ibariko kana ikongoro igutwira kuri murimo wa mukingo, norio ni ma turogi, ti kirumi, kana mugiro. Ni jiaerire ningi ni gwikirwa ni maju ya kansa, twathigithirwa ja kansa. Kibao kiria gitwira tu jia mukingo, gitigere o ara keri yake, gitigere o ara keri yake. Iria jiingi twakuria tugiotaga, na ningi iria jiingi twendia cikerabu, no na gikarindwe ikarindwe ni muganga i. Murimo kimiri wa mukingo, urioje tubetu, utaeraera, kana uthengathenga Miru. Giaku kirari kiririkania, ona kethwa ni tukinyite makinya maraja muno kiri kurwana na mbaju iria, nya riu tukauga ni turaborire kana kiaboroba ni kancha riu yagarukire twa mukingo. Krismasi gikiega gietu betu, na mwaka mweru mwijuru irathimo na kworikana kwa Murungu. Indi ngutiga ngikwiraga uu, mukuru aru batijirwo twaithara, ambire uge muge, utiugukagwa tiri na tiri, bantu Murugi, tugutirimwa ni murimo wa kansa na mukingo. Ciagwata kuuma gaiti gwitia ruguru, umutho mwanka bwa urio, guti angi ugwata mataro. Mwago FM niko getu.